Kidwööne nyi mi apwøj ba mø Jwøk, odhwang ba mi gøn, mer mi cäng gwøg angwen, wa dwöga bi nywak mi yal wany di cäng tinni, menni ba bi dag nywak ki cäng gwøg angwen men a pödh, wa cung ki pa kwan cäng akadh yon, mi ka yeo, kwan wa nyi nywak, ka kwan cäng mi cäng pwöj mi yal wany. De wa dwöga ri møgani di cäng tinni, kidhö bene kome dwøng car ki pa wonyi bi won golun be nywak ni mi ka kadha ke jo wany, a yøl ta mi wiye kiel. Men wu ba poj thyew ki pe myëg mi wun, kenya myëg wun kini wunyi bi wun dut ki won ki wi tøw. Mi yal mø ko wonyi kwer. Jwøk ba poj ki ber wun, ki pe ba en a nyidh wun ki yeth pe dun kini. Bene gi cam mana døjø ki ber, ki bere woi wun. Na de wu ben, wiye ba poj ki ber wun. Di cieng, ni ka a de bede na te yi jia ge, nyawa yo de tun na yi wun. Cieng bene ba døg møgani, ki wø døg ka kom gen. Poj wa mø Jwøk, ni mi ka nywak an wa ko ki menni ba bi dag nywak. Cäg mi wa cäg a ri kwø käk, ki kac pa cungi. En cøl en ba nyingi nywak. Wa kal yedhø wäc mø ban ki yedhø cigg a wen. Wäc abikiel, käj abikiel, wäj adäg, de käj abikiel a kedhi yie, yedhø gwed cäg, yedhø gwed gac, yedhø gwed cide kwøb, akiel a kälwa ki yedhø gwed cäg, ar däg a kälwa ki yedhø gwed gac, war yøw a kälwa ki yedhø gwed cide kwøb, a yøl käj abikiel møg-a nywag yie ki yedhø cigg a wen, ki cäng gwøg angwen men-a pödh, wa bi yedhø cigg a nyän. Waco ka gwed Mark, gwed 4. Dege nu cigg yie ge wa cungi ba ngag yeu. Ki pa ni mi ka yie ko ba kwan cing a keli ko nywag yie, ka yi nga wi tau. Men a yala jo wany, ka da yi ta mi wiye, o waco ka ki kap ki cam. O dog wa ki dwøg yeth ge yal yie. Ni di cäng thyew, kere bi dag nywak akiel ma akiel lu, dog wø ki med. Kere cigg a nyän. Bun ni onyag wa kere cigg a nyän, ki pa wa dog kwøb cili wany. Ni ka kwøb Jwøk. Ni ka cädhi piny. Pa cung. Käg ki kac pa cung. Di cäng ma wa med yie, ba mal wanya gwed tin Korinthus e Paul, gwed 3, kwan 6 gidi kwan 9. Di kang be wun ke møgani, wa dog ri møg mø cäng gwøg angwen men-a pödh, a yøl gwed Mark, gwed 4, kwan 3 gidi kwan 9. Wø rang kiri gen, o bang gen wø ke be yal yedhø møgani, o ge med ba thyew. Aköb wiye Jwøk, aköb wë Yesu ri kwø käg ki kac, wan en midhi mie, köb ka wa, pwönyi wa, nyudhi wa, tek per bøl kej käg, ki bøl kej kac. Ba piny ca cath, wa ba lok rie. O mene ni ki beri yini yøl dhanhø mena kwøbba pwöny mi dhøg Cøl. Kanya cäg wa ki yij wany cäg, ya köb kini wany cäg. En a ba mal wany cigg a wen, en a kwöngi ki yod. Odi cyäng, wa døg ri ryew wäc ki cigg a nyän, a yøl wan døj, en a yij gøn a kan, yi wun ki nywag, men a yij gøn a ling, a nywag wa, a yij gøn nywag yie ki cyäng gwøg angwen, wanyni ba ryew wäc, ka beni cigg a nyän, wanyni en ba ryew wäc. Ryew wäc ki cigg a wen ba wany twøl a käth. De ryew wäc ki cigg a nyän, nying gøn twøl a mat. Ongo cäl gwed na nyøl yuon møg-a kal yeth gwed møg-a yøl ryeew wäny kidh ciggi nyan. Mal wäj ángwen møg-a ciggi nyan. Gi kööb ari gi piny ákyel. Cäl gwed møni gø yudi thyew kidh gwed Matthew, ayøl mal wäny kidh ciggi nyan. Gø yudi kidh gwed Mark, gø yudi kidh gwed Luk, ayøl lwöb meneni. Wäny Jam nyi kal wäny ama thin kipa nyi kööb ari mad mi Jwøk. Ri mad mi Jwøk. De da pwöny thyew, ma kööb kiri käk, kiri møgani. De wi wa ke ángø a kwøbbi wë, kì bï kwø käk ki kac. Akedhi ba käk, yï nga ke ba käk, yï dwa käk jama käk ge ben. A bud gen, a bong gøn. Kipa pa kwøng dha mini ke ba käk, bugin ma yodin. Kidh käj ma ban. Bugin ma yodin. A døøg rum gø ki kwër. A yïdin ki bud gen, ki bud gen gïti ka yod gøn. Møgani ge ben. De wi garang wa, ayøl gwed Mark, gwed 4, kwan 3 kidh kwan 9. Omeni ba wë Yesu akööb apwöny. Lïngi wun, jal megø akedhi be wïwø ki koodh. Keny-a wïwe, ka kwï koodh dema tøg yöö. Abëëd winy, ka ge cam gen, ka ge cam gen. Ka koodh møgø dema keny ma kidi, me läbø rep ki köme, ka ge jwan twiyø, yi ka rep läbø. Keny-a yier cäng arab gen. Ka ge othwøwø, yi ka bëën e bong byër gen. Ka kwï koodh dema kala koth. Ka kodh odøngø, ka byel twiji kodh. Ka ge ocögø ge ba kani ki nying. Ka ködh møgø dema yi läbø me met. Keny-a twi gen, ka ge odøngø, ka kwï gen okanø ki nying 30. Ka møgø okanø ki 60. Ka møgø okanø ki kïdh. Ka okööbø kinni, ngan di yïdhe me lïnge, wi lïng. Ngan di yïdhe me lïng, wi lïng. Wiye kööb ken, ni ka cädhi piny käg ge ki käj pa cungi. De kiri käg ge käj, ni mi ka yura ye keny ni. Nying ködh møgi dwa be ge ngänyi gïn-a ködh me bëëdi, anut ki yï. Yï dwa myëg, ki keny-a kïdhin, ba käg ki ködh møgi. Ge kägin yi läb me bëëdi ngø. Keny me bëëdi ngø, ba keny me nyi twi jam ceth. Kipa, käj-a däg, käj-a man, e keny ni, akwøk. Keny-a kägin, tøg yöö, bong piny ma kali ködh møgani. O ge cam a winy. Keny-a kägin, keny ma bong me läb rep. Ki keny ni, a kömi kit. Keny ma pa nyi käg jama inda ki yï gøn. Ge thwøw. Ge rep jam. Keny-a kägin kala kodh. Ge twiji kodh. Käj-a däg møg-a käg dha mene ni bong piny ma yodin. A nu rum, kiri ködh møg-a yï gøn. A nu rum, ki läb, a keny-a käg yï gøn, ij ba gøn. A nu rum, ki ber kwan cam. Møg-a käl, e gwøg mene ni. Pyëw gø nu cïbe piny, kiri gwøg mene cam gøn. Nu rum ki ber ködh, a ködh me bëëdi ngø nu di ya. Geny nywøla keny me bëëdi ngø. Nu rum ki ber pwödh. Pwödh gø ka gø ködh møgøn. Nu rum thyew, kena ka me bëëdi ngø kala gwøg mene ni. Ma kale wødhe wiy ko tag yø, keny ni ki jie ba pwödh mere ka ki ba. Kwan ceg mø akäl. E gwøg mene ni a dwaad. Bong piny ma nywøl gen ki tek. Ba gwøg me pit. Ma kwøb yi, yedhi tire kwøb. Da mene gwøg pit, de bong piny ma døj ma yodøn. De kì cen gøn a geb be myëg. Yagana pe piny cye, o ceg orum, ki bera ködh mø nud kì yagana. Orum, e lab, mene kì dhen, ai bak. Mene kì dhen bakak. Ugo yure kì loge jamni kì jebo cugo cyek. Kì kanyini. Kanyini. Akanen kì 30, de ba burigen, pathi ködh ben møga kage yï gøn. Akanen kì 60, de nur pathi ge ben. Kidi ka tim gore kana wodhen, imena akanen. Akanen kì, kì ge ben, kì kïdh. Ba gini per ge te ka, ka ga. Ngø nywag yedha gaj møgni we köbb-a yi kwø wøn e jwøk. Di dwa ngany ködh møg yi, a ködh me be di ngø. Ködh abyel. Ködh atamatam. Ködh jammì nyi cam ma nyi twi kì je lab. Ködh møgni ba läy møg nuti yi. Keløg yï da dhøg. Keløg yï da dyëp. A yï da gyen. Jammì nuti yi. Ködh møgni ba jam. Keløg a nginy nuti yi. Ka ba yi lab men ma gø nginy. Ködh møgni ba ji, ba nywøl, nywøli. Ködh møgni ge ba waad. Ködh møgni ba gyëdh møg-a wïgini Jwøk, ayøl, keløg a pel wïj a wïgini Jwøk, keløg a teg yi cing ki gwøg a wïgini Jwøk, keløg a ba mädh, keløg a ba waad, keløg a ba ywöm. Ködh møgni ba ngø o keny a kabi yï. A wacci ko dwöög kì wïj tung akyeli. Ködh møgni ba mer. Ba mer røw. Kipe ba yïn a dwa myëg ken a ködh me be di ngø a nud kì yï. Wa keny ngø a nyi käg ködh møgni. Wa ngø a nyi nywøl kì ködh møgni. Yi ko tyel mø ngeny wa ca wiu. Wu gïn pere ko tek. A wëg dha ben ngøn e Jwøk. Ba kwan cing 24. Wøn e Jwøk. Nyi kägi keny ngø. O yïn ti ba ködh me be di ngø. Kipe kwan cing mø a moj e Jwøk. Ge par mø ka nywag wa kì dha cere kwøb. Bera di ngwen. An pe wïj da kyel. Ge par ki bera dham ben. Ngäd kär, ngan jaat, ngan del gø yööt, ngan del gø ram, othing, ngan dwøng, ngan jal, ngan dhaj, ngan wïj pel, ngan wïj nøg. Kwan cing 24. A moj e Jwøk ki bera dha be. Wath ya wath then ki gyëdh, ki thou wøn e Jwøk nud, ki kaj ben. Dhanh ben e da ngeth kì kom lab. Yedha cwäy wa e Jwøk par. Bong dhanh ma ngudi yi kon. Keløg yi tung tyëng män, tyëng män ben jammì yi ge par. Keløg yi tung jøl cwøw, jammì yi ge ben ge par. De dïl a dhanhø, cing ba aryew. Bong ngan ni cinge da cing angwen. Cing ni nuti ba aryew. Tyel ni nuti ba aryew. Nying ni nuti ba aryew. Yïdh ba aryew. Orøm ba kyel ka jingwaj, ka kod yøm møg ba aryew. Dhøg ba kyel. Ngeth ba kyel. Cong di led kom thyew ba kyel. Jam ben ma muji, bong dhanh ma ngudi yi kon. De ba wa a myëg. Kì da ngø gwøg wa kì bøl keny a wëg wa Jwøk, kì gyëdh møg-a wëg wa Jwøk? O gyëdh møgni thyew gø nywøl, gø kän. Kipe wëggi tyel me ngeny keny a pwönyi en. A pwönyi kì ri da wïj tungi, o da wïj tungi Jwøk. E keni köbb-a yi kwøb ködh, ba da. De ködh thyew, kì ri jwøk adäg. Møg-a ködh. Kì gyëdh. A köth. A köth. Møn-a tøg kömi kan wa köth. Møn-a tøg kömi ba köth thyew. Møn-a keth. 10 gøn-a kan ki 10. Abij gøn-a kan ki abij. Wa kyel gøn-a cøg a kyel ni. Then ba ni ka cädhi piny ka kac pa cung. Dhanh ben nyi tödhø Jwøk ni ket. Jwøk ni ket na muj. Ni gïth mø kwøb ki yadh gwed Roma gwed 12, ki 1 Korinthos gwed 12. Wëy kwer møn-a muj en, nuti ba kyel ni ki ba dhanh ben, ngan-a ngan dwa ling. Gïth ki døøj, møn-a kär ri wëy kwer. Ca yudi ngan-a ngan dwa ling. O møn nyi lwøbe wëy kwer ki ber ri gøn, kidhi kwer gac kwer abïdäg. De kì keny ka døga ri gen. Jala ke ba wiw ki köth, ma ku ba jal met. Da ba, nu ba dha mini ket. Ba de. Keny ka da ba wiw, o ke wiw ge den to ku yø. Yeah. Winya bi. Kì cam, yïr kì cam. Yïr kì cam di cyäng ni. Dha mini pyëw gøn-a ócïb piny, ki ber köth. De kääl yij bedi. Kääl yij bedi kì ri møg-a den, tøg yø. Wa köth ken, ngan jal en yod köth. Ngan dhaj ba pwödh. Anen, ködhi ge wiwi kun ngø. Ya gad yo bere nen, yo kuj wo. Ka ide nywøli. Okay. Jama a yege lwöb ye nyi ken, i kodhi cøl ka bere dha mini jakal kom lab cie, omo, o dha mø bege kuj ke cege ke cwøw. Ge cege ke cwøw. Köth møgi, møg-a cam e jø møg. Møg-a käjji gen kujin. Pyëw di ci piny, ki ber møgni. Keløg-a winy ba ji møg-a kyel møg-a cam nywøli. A gwi ber yegen ba gïdhi. Yï da pel wïj. Yï da teg cing ki gwøg. Di gø keny meg, köth møgni dhil bel. E tyëng gølun. Dhil bel e pödhun. Dhil bel e ji piny mi. Wïj pel. Yï gø gwøg mø døj. Yï teg. De tyëng kal yï ngi can wang. Pödh mi bere døng can. Bele. Bong piny me ba ger. De kì keny di yin, yï nga ji ba ger wïj pel. Meni ba köth. Gïth møg-a muj Jwøk. Mere ka døj ki beri. Keløg-a 30, adäg kal en ki beri kì ji pinyi. Keløg-a 60, adäg kal ki beri kì ji pinyi. Keløg-a kïdh ben gøn, adäg kal ki beri kì ji pinyi. Anen, ge cam a winy. Ci pang, en tøg yø, yïn lab ma path, yïn piny ma path. Yï kuj kì ba warath, yï ba nyerath, yï ba nyejak, yï ba wajak, yï ba bang yø ki ji kyel. Møg-a kög ki kunani. Keløg yïn rip, wa yïn, wa cøg keløg yïn pödh bwöny, keløg yïn pödh kawac, keløg yïn piny Jub, nu di ba Junub Sudan. So, yïn piny ma path. Gyëdh møg-a wëggi ni jwøk. Bong med gen me yudi yï, ki pa anen, yï pit, yï kwøg. Din keny ma path, ma path kej yï. Anen møg-a ködh møg-a cam a winy. Møg-a cam a winy. Kele gudwa, kele gudwa. Ba gïn me tek kipe canga kì ri kwøb-a adäg. Kuni. Keny-a lidh ngäja ki run adäg, ma ka bëëd yi ca nywäg, ki te, keny-a ying løg na ongel. Da run adäg ma bëëd yi ca nywäg ki, yi yöö bø yöö meni. De keny-a lidh ngäja ki wïj tung menani, nyi wiya thyew kinni yar ruma, ki kwøbb-a käg, ni ka kän møgani mal yi jwøk kinni. Ka nga bëëd yi yïn cäg-a käg, ba kïj me per gøn teg car, kinni yi rum, ki kany-a käg yïn. Ngäny wa kin kwøbbi jwøk gani cinge ge ba ködh. De kwøbbi møgani pathi ki kedhi gani ba ködh. Ni mi ka lïng wa en. Kwani cäng møg-a mëgg wa jwøk, gen ge ba ködh. Yöö dël men-a mëgg wa jwøk ba ködh. Pel wïj ni mi ka kwøb yïn. Da ji men-a ti cyäng, nywøl møg-a pwöny gen, ki pel wïj men-a mëgg gen, pa nywøl kal. Wadhu, wadhu me keny-a kadh en ki kömi la kany ni. Anan bong ji cøl ma kelen mal. Ki wïj tung mi bit mi ko ngänyi ki, ngänyi. Ngänyi ko ki ba dhanhø ma ba jal pwöny me thira. Me dhanhø me ba jal pwöny me dït, me dït ki døøj. A ba kïm me døøj. De ji a thur en, a ji a pwöny en, a cang a wäj cwöb møg-a gwed en. Ji møg-a rang wäj møgani, pathi ngø, pathi ji køn. Nen møgani nu ci be ki ba ken ge ba ködh. Dug me ka wu me kath ki kömi la. Dong ba cwöd. Kinni nge de bëëde ba dhanhø me dït. Ba nya cwøl ma bëëde dït, ba o cwøl ma bëëde dït. De di nini ki lwøng menani, ka nga bëëde nu kadhø kömi la. Gi käge keny ngø, gi käge keny ngø. Pëth møg-a pïdhe ki. Men ba pïnyi per. Te. Kinni keny-a wëggi yïn yi jwøk, menani ba wëggi dhanhø. Kipe anan møg-a kwönge ki käg, gi käg gen, tø ki yöö. Ryeew käg, ge käg gen, gi wiy wen kì lïdh kït. A wïj, kipe piny nene ba la, de nu lidh pyër piny, a ngø ying ke dhani, ni du rang, i døøj. O kany-a bï de ködh thyew, ni du rang. Kinni ködh møgani møg-a twi en. Ge twi kömi ngø, la men ni bene di ngø ba ködh ngø thyew. Meno di kinni. Menani ba dhi piny me per gø teg, ki bera, ki beri. Kinni wöni jwøk, menani dø ki yï, ba ködh. De yïn thyew, kwani cäng møg-a nuti yï, ge ba ködh. Go gogi ngø. Ma kït me teg car, me teg car, ba ködh me teg. Ku teg kere ködh møgani kipe gyëdh mø a wëggi wa jwøk ge bënn, mi ka ködh ni ka cath piny. Käg ge ki kac pa cung. Käg ge ki kac pa cung. Ya bøl ki käg, o ya bøl ki kac. Da bøl ki kac, ya. De wa ji cøl ki jammì gø nut, kì yïëy ki gyëdh mø a wëggi wa jwøk. Angeny. Kwø cø käjj-a wen. Kipe käg dwøng. De käjj-a yïëdh pwödh mø ka be yïëy. Keløg-a teli wïj. Keløg-a dït. Keløg-a teg ki gwøg. Wø bï nyi käkki piny cøl. Keny-a cïbi jwøk ba kej-a. Omøni wø kølø ma thambe nu ke ikwø kølø koth. Ni keny ni. Ni mi ka nywøg-a keny ni be wat, ni mi ka be wat a bene kömi la. Keny ni keny de yïn keløg ri ba rangin. Keløg ri ba rangin. Koth møgi ba mø wiy wïn tøg yöö, kene keløg ba kwany tøg møgi, keløg ba wun jwøk, keløg ba dit, keløg a nywøli, keløg a teg ki gwøg, keløg a kwany tøg møgi gïn a nut a wëggi ni jwøk ba koth ki beri. Ki pa jøg-a däg mø nyi kømm, ogø nyi kømm. Ba koth ni e keda muc. Mø da ma wëg. Koth mø ban, yi ban. Kwan a muc ga ban da ri ba koth ni keda. Omenne thwø ba koth ni e keda. A muc. Dene mi ka nywag wa cam gwøg møg-a pø. Ke ri pwøj jwøk, de ki med pyëw thyew. Me a köög jwøk pwøj yan, a köög ken, ya pïdh a kal jø mø path. Ya døng a kal jø mø path. O kej gwøg mø gø bra mø gø nywag yie. Ken e pwønni, ki yï wädhi mal. Nyi be in yudi yïnga løng-a kyel. Wen. Keløg-a ngan jal men loj, a wädhi mal. Nyi be cïg wa ngan tar. Mere wër ken pele gwij migøn, ki dïd migøn, men de gø ki bera tyëng loj mø pøm. Ba gø ki pa bera kala. Tyëng gøl gøn. Tyëng gøl gala a yïgø nyömen. Ngeny gen. Ko keløg-a ngan loj a wädhi mal. Ja gïn be ba ngan tar. Gyëdh thyew mø de gø. Nya ke yie ba nam, omer kun cïnyi be ba. Løg gø cøl cïg ba nya jur, nya cøl, jal ge bø jur. Mø tek ke bø. Ngeny gen. Be ge pøn ba kam tyëng tar ki tyëng loj bø. De jur. Pïdh, mina pïdh dhanhø, ke kal gen. Pïdh en wi jede ba run, run. A be ja kal gen gïn ka døng en. De mer pyëw mina nywag wa. Ki cam mø a pödh ki pa ki i cibur mi jøg mø ke gwøg mina gwøg. E keny ni, wø tyëng loj wa abïj. Tyëng cwøw däg, ki tyëng møn aryew. De yï wum keny gwøg, ku yen ca rum ya ki pa akyel ba wø Africa. Akyel ba wø aga sini cøl South America. Ayøl ji møg-a. E kanganam, nyir podi kanganam. O kyel ba dhami pøm. E kal jø mø ba jøg cwøw. O kal tyëng man, yan, ki dha ba dhami pøm. O i jøg kene gwøg. Gwøg mere gïn ni 70. E ka lan møg-a ban. Ga abïj ked gen a ba tyëng loj. Da ki nywag. Ayode ken jøg ni ga dak man ge ben ba tyëng tar. O nyan loj ben akyeli, jal gen ba ngan tar. E ke jøg wa pwøj ya, mi a pa ngan loj yew. De ba o col, ba o col yew, ba wel wa thyew. Mini ba gïnga mi jøg. Ki pa ki tyel mangeny. Ka wod ji kany ni ka kobana ne kwødit. Hard work. Koth mø ji møge, gyëdh møg-a wëggi ni jwøk. Bene dwög e ji pööth. Bene dwög e ji pööth. Bene ka yi pödh ma path. Kidhi dha pïdhi kal ji ma bany, de ba kor rø ki bera kööb. Ni møg-a kööb, ya nyal thin gidhe gwed gac, gwed abic. Kinni gidh møg-a gø kidhi wok. Gø kidhi wok. Ba gïn kal gø teg. Kipa ji møg-a nen møg-a ram. Ruma ki yi wod col møg-a dit. Ateg, a nganyi mïdhi kal. Ruma ki yi nywøl col møg-a dit. Ategi, a nganyi mïdhi kal. Ngeny gïn nga wok. Møni ba kööb møg-a wïy tøg yø. Tøg yø. Ma lwøng men-a wëggi gen, a ri ke ba gwøg. Kì ji pwödh, men-a ma mi jwøk kipa. Ka köbbi jwøk e kwøb bak mi ki pwödh mi gøn. Bak Eden keny-a gwøg gøn. Ma ki ber dhanhø ngan-a cïb ni jwøk a be gøn a yum. Piny keny-a myeg yi jwøk, bumi piny mø gwød keny gøn. De ba ji keny ni, ni mi ka ceg Adam ken kor bak. Yi gø keny bak, jammì yi gø bënn, gïn-a cingi. Ba keny gyëdh gïn døg-a yi piny, men-a yi gø kal, yi gyëdh møgø ni. Na men-a thyew cang-a ka köbba yi kwøb wun jwøk. Ngeny ji e møg-a ba gyëdh, a yïg de cwöd kì kömi gen, gïn-a ka wok. Kidhi jwøk nyi wør. Yi wør ni mi ka wør gø Pøøl, ka wør kal ji ma path. Ki tyëng Yahud. Ngø pyëw gø cir a gwøg. Ki be tyëng Yahud, wun cir a gwøg. Be cir a keny ni. De pede kinni ngenye, e nge wok. Ji møg-a ba pwönywa, kinni ngø akwøbbi jwøk ki ber gen. Ji e ba cï jwøk ki pa ka ruma ki ngeny keny jwøk. A wäde Cøl møg-a ba yïg de cwöd jwøk kömi gen, ki nywøl Cøl møg-a yïg de cwöd jwøk kömi gen. Ge ba gwøg ji Cøl. Ba. Ge ba gwøg ji Cøl. O meneni be ba gam wïdan, ka løg ba pe piny ka rum. O ye ca kwøb thyew kì yi ka ja jadyen, a thyew kì kal gen, ka ja ryew, mi kene ka dyan pan cwøla Kampala. Da buri jwøk me nud, me ba buri jwøk me Cøl. De da Cøl me nud, kì ngø ge ngany ngwøw kì da buri jwøk me kwäjjø Cøl. De ge kedha ngø, ge kedha yeg kedhi ngø. Møg-a tyëng pödhø ni. Anan lwøng mi gen, men-a ba gyëdh møg-a yïg cing gen, ge døma ji møgani, o kwäjji mi ge thyew, ka köbbi bøl jwøk, ge köbbi thyew ka ber ngø, ber ji møg-a kwäjji gen, ba jur møg-a nud den. Anan møg-a ke mal keny ni, ba keny møgani gen a ke mal, wen-a wiy kinni ji me gïr, keny møg-a bëëde bøgøn, kì yï gen ge dhuk ma kì bang tyëng loj møg-a keth, yeth keny møg gen tyëng pödhø møgani. Gïn ni thyew yod yan kì Nairobi thyew. Cøl ngeny kì dyër kì Nairobi. De ka lidhi men-a ba ør jwøk, Cøl nøk kì ør jwøk. De gen nudi ka da akyel, men-a kwøb ya ør jwøk ngani, men-a kwøb ya ør jwøk ngani. Agen ge ba Cøl. Ku men-a ba ør jwøk, men-a ber gen, gen Cøl. Ge ba keny ni. Meneni ba ka ber rum bira kado. Kinni ji kodo kom. O ni ka kwøbbi møg-a ba, ji møg-a ba. Da wäde Cøl men-a di cyäng tin, ki nywøl Cøl. Ma rum gen, ca ba kinni ge ba cwøl jwøk kì ber kwom piny gen kon. Anan ge ba dade kinni ngany wo men-a di gen, men ge Cøl de, ba keny ge ka kwom piny ben. Ba dyër, wøn jwøk ba kì ber ji ben kì kwom piny. De keløg lid yïn, ba kinni Yëso acäg Jerusalem men. O ji møg-a keth. Ji møg-a keth. Ge kedhe ge møg-a ke kär mal kì yie. Kì kedhi gen. Cang gïn duga keny cang, gïn duga keny ni. Meni ni ba gï piny mø dere røm. Kì ji møg-a kal wøn jwøk, kì kaja kal ge wøn jwøk, gen a ba wäde Cøl. Gen a ba nywøn Cøl. Møg-a nene gen, kì mudi gen, tere yi jur møg-a kyel. Kinni ge kal ge pwönyi jur møgani. O jur gen ba nyudhi gen. Kì møgani møg-a nyi kømmi gen kì jur møg-a kyel. Yu weti jur ka kal jur møg-a kyel pa. Ba pwönyi ji møg-a kyel. Møgani cyäng mer, ji ben kømmi gen kì jur gen. Meni ni thyew ba ngø, ba wïw kö keny me path keny-a. Keny-a path keny-a dir. De møgani wa bënn, wa ji, wa cwøli riek, wa ba Cøl, wa dwa rum kenni. Keløg ya ba hakim, amøng ngø aturi yan. Amøng ngø thyew apwönyi yan. Amøng ga dïdø ki gwøg ki cinga. Ka beri ya ba hakim. Ki ba hakim thyew ba, ka turi ji kar gen de da ji me kal mal. Amøng ga ca nen yö men-a aturi gø ji. Yö men-a yiel gø ji møg-a de kal ngø, da ji me da akim ca kar mal ki ji. Jal pwöny ki jang a thyew ca kar mal ki ji. Møg-a nen kinni jal pwöny men-a nyi pwönyi a dingø. Anan dhug mer, da jø pwöny møg-a dhudh mal. Dhug mer ki kuni da ki møg-a dhudh mal. Cang wi tum mi ger, ji møg-a ger, ka ja ger. Wädi Cøl møg-a ger, ki nywøn Cøl møg-a ger. A gwøg ge ba bødhi ger. Ji møg-a nud møg-a a keli gïn ger gen. Ji møg-a gwøg cing gen ka beri ca ger. Ya ji møg-a kel ge mal gø ne. Ki ji møg-a ger, ji møg-a. Anan dhug mer, ji møg-a kel ge mal, ge ba møg-a. Ba kwøb mø yïdh ken cugø ki lany mø kì døøj ca, ki men dwøng. Ya ba ni pï de løgø ti wadi ceg ka pa kwan ceng ge ca ceg, løgø ti gø. Ki dyer ba jammi ge dwa lany kì døøj, e kwø koth møgani, ki kwø keny-a käg. Ki pa ngenyi ge de wa ji Cøl. Ge wiwa tø yø. Ge wiwa communicate. Ge wiwa kala koth. O manøg, e kale a käg. E yila ma med. Ya 30 kare ma kan. 30 kare gen, a kare gen. Gen o wäth e 60. Gen o wäth e kyel. Ki pa ka cäg ki ngan-a dyëj, ni mi dha men-a akädhi pwödh men-a ni. A dyëj, a gwel wany, ki thø cøl. A gwel a pun wany. A käg, wany en wany kwër ki dhø cøl. A wany. A wany yie. A wany yie. A wany yie. De kith men de kajen. Duka ji ji kon. Ki pa bong, bong dumi. Ba de mena. Wali kwër mona tye kenya kar ga wøk. Ka de kar ga wøk no, i ga men gen. Wøk no nyuon bongan. Ki pa jammi gwøg, e wo bongan. Yaga dit, wø dit, a ngany yire long me jammi ni, ga bongan. Wen thyew bong badho gan me nut. Ma wari cul ke nyuol cøl. Bo kun ki gwøg ma ke ba lany. Ni mo gwøg gwere ka ni ki jo wanda ma ba da bon jo kalgen. Ma da me jure dhø cøl ma nganyen. Ma cuge. Ma cuge gen ki ting. Ma cuge gen ki jo wøk. O ba gwøg madwøng abok. Dhamana, ba gwøg madwøng. Ba gwøg madwøng a gwøg thyew, dhamana kwøng, kwø wun dwøk ki yie, o kal yi piny cøl. Ba gwøg ma ba dyër. De, kene okenge jwøk ki cungen kì ji piny cøl. O, ya ka mø kenge jwøk ki thada, mø nyugle cïb yøw. Kenge jwøk kal yøw. Kenge jwøk gwara mac. De, ni møg-a nen wa kì kømmi lab. Kì ba, kì jø dëng jø ceth. Dha mene ni, møg-a nu ka jø yø ka ben. Yeah. Kì dyëda, jø møg-a cwøl gen kì ba tyëng, kì ba Presbyterian, de kì cwøl na Shekiya. Or tyëng mission. Bï kwan gø ngeny. De koth møg-a kac, kere møgani. Alunyi kan mal ki jø møg-a kyeli. Anen ken, kenge jwøk mene ni, en a døm jey cøl anen. Jø møg-a døm jey cøl anen. Jø møg-a døm. Ken Catholic gïn onena Rome, or tyëng Presbyterian gïn onena America, pa dhanhø. Onena United States. Kene ga dhanhø. De møg-a akal mal kì jø piny ni. Alunyi na kene ga lunyi gen ki käg, o ga lunyi ki kac. O wun jwøk, mede wun jwøk. Lunyi gen ki. Lunyi ka de jey kì jø pööth. Bere ji podh, kønyi ji podh. Ji podh, kene mal ki ji podh. Ti agen ki pa ngenyi gwøg ki pønani. Ki ceg-a tyëng kwøb jwøk. Ba dyër. Ceg-a tyëng kwøb jwøk. Løg-a ør gwed. Løg-a ør ying. Løg-a ka jø gwøg. Ji mø nyi dum. Ni ji mø nyi rwag na, ji mø nyi kuny, ji mø nyi kuny. Ba tyëng kwøb jwøk. Ka ja, a cït, cag-a tyëng døng. Ba tyëng kwøb jwøk a cag møgani. Ba møg kwøb jwøk. Møg-a kal kì jwøk. De ji e, koth møg-a käg, e pinye. Gïn okajwa. Mede wun jwøk, døje wänyi kwër. Gïn wun jwøk a wänyi pinye. Nyo yod wa. Caka pira de wula yaga nyo yod yie. Wanu ka ko. Wadu arum kì dara. Ba jam ba kar ka tegi. Ba jam ba kar ka tegi. Kipa pïdh ka wøn wu wän Jwøk ki piny chal. Kipa da wa yong ba kany meneni. Ki ko orang mana yo nut. Ki jaat. E du wa nena wøk. Bu ko kan. E jam be wa dwa kan. Wa dwa kan. Wa dwa kan. Wa dwa kan. E gø na wur. Ba jam per ka tegi. Ko wi tunga kyeli. Nywøle ki wäde, ji e mø en wøk. E ka jaban. Gyeth møgen. Ni akøba tyen ko kan a Jwøk ka nyi ka dïn. Ngana yej ki ji wanyi ko ki ko kyeli pyara. Mø ka muud, yedh mø muud gø ban. Ma akøb wa ki ji wani cuka. Møni ki gø ba køth. Wa wa di ki cang, cang mek. E geth møga muud yi. Deni mi ka kidïn, ka gedhi kidïn, yi da køth. Møga bor Jwøk mena cudhin. Angø nyi gwøg bor Jwøk menani? Ki køth møga muud yi. Ban da ma met. Ay gø ka yi. Ko kenga Jwøk menani, angø gwøg en ki ber ku na kani. Kipa da käg, pa da kaj. Da kaj. Angø ka jin, kiri møga, a ka gïn, ya kut na dïn. Angø ka gin tiyo. Okay. Ba jam kar ga tek. Taro na kere møgani, u ka akøbe Jwøk ki wanne ki ko jep wang. Kipa ji e mø yore lwøng mø cugø dam ya king. Ge ba gø ji mø kan, gø ji mø kan. Pïdh bene dwøng okome. Ya kwan cam mø gøg wa. Caka köbbe ko gwøg pon di tiyo. Ma kidïn ba gwøg. Yi dwa thon miri mi køth. Yi dwa thon miri mi pac. Yi dwa thon miri man a bedi yi. Ci mor gwed ba nyo pa kai ka jam ne ka pan ge bën. De a pon ngø ci ya. Ba pon di ge bedi de podi nude jaat. Nude nyora. Kan ba gwed Timothy, enyi köp en yi dwa bedi ba okwer kede goli mot. Rum. Ba gwed Timothy. Yi dwa cak. Kyel Timothy. Kyel Timothy. Yi dwa cak. De wa akodh dwogo wege wa ki piny thøl. Wa dwa cak ki kwany. Wa kö cen da yej. Da kwøng lwøng ko, kwøng møg ban. Kwøng møg ban. Møg ban. Wa cøk wa ki yej. Ki ji pinye. Ki kal ji ye. Ki ko ki Jwøk. Løga dwa kaj ki wi rij. Mira kal ngade. Dhugu mek. Wi, gidri gi piny madøg. Gidri gi piny. Kipa, e kwø käg møgni. Ni mena köbe wany Jwøk en. Ngara je tyema ka dyer mena kö mwa pa then, ki ma wo Jwøk. Wany Jwøk kiri mo chal mangeny. Or gwed mena kedhi yie, jam mena kedhi yie. Ya ka run pyar aryø ki run menani. Ka me bar. Pir ka rum yie ki jam. De cika ki jam menani ki kenya rum yan, yel baryo ka abikyel. Ye gan ka kedhe yeja rum, bene kal gen aryø nga luj, meneni nga luj, or gwed. Wi wangni. Ye ba nya te gwed. E ba nya te gwed. E wangni. Dwe men-a pödh en, ba dwe men-a ba cik. A mi luo mi kin loj mø pong. A be binya käl mal. Ni mi tyeng loj ba go be kon, nyinge binya käl mal, kor gwedni. Kì pa, kudhe ke tyeng loj. De anan, mere piyo. O kene ti, or gwedni a köbbi en, a kele ka jø pwöny ni economics, ya. Na economics ko ba ko da cam. Ken, yi wana dïngø ken, yi ba ngan loj. Bong tyeng loj mø ga tal. Yi go pödhi kì special me ya, kì yød men ni path dhen. O men-a be ba gïn-a rang ya. Ya ga ød gøn gïn-a men-a muji, men-a pwönyi ya ba path dhen. A be ba, o te te ke ni ti kwøb ma dwøng ma ke de gi piny ma ba jin, o ca ya ko gi piny. Giri akyel akyel ken, ni møg-a köbbi en, de nut. Ya pod gi pesa møg-a pom na gïn-a yödø ni pod gi. Kod kwany møg-a ba wan. De kì rum mø da men-a ni kì kany ni. Kì jøm-a de rum mø kyel. Ku møg-a nene tyäw, kì pa ji møg-a kanya ka den, ya ko yoi, kì ya ko kala kodh, kì ya komi kit. Jøm-a nyi ko ma ji ceth, gin nyän ni ge ca ko kal gen. De rum-a ka gwedni, o cäng rum-a gwed tyeng loj ma ge mer ge ba ge nyi bën ya, ya ma ge nyim ya. De anan, e bang run 20. Ni møg-a kidin jambale ni. Path-a tyeng, path-a mø gwed kej gen, jøm-a ni e ba tyeng loj. Path-a de ge da jø pwöny. Awek, kì da na kyel te ma jaak. Kal-a tyeng jaak or gwed. I mø gi da län. A mere piyo men-a ngø, kì pa men-a be na pödh. Ma käg. Da da ji ma bïï, pa ca home ni kidwa, e gwed-a kì yele wø cung. De be ba gi piny mø myer ca, kì pa nen luob ni tyeng loj mø kon ni. Dwäni nyi par kì ken. Wø bere binye käl mal. Wa ngeny or gwedni. And then path-a kinni kì an ge ca kan tyäw kì ji. E pödh mø bän. Pödh mø bän. Gïdï ge ca kan kì Africa. Kì ber or gwed kenyi. Or gwedni ka dinen. Ba ngi ji kinni run pyär yo møg-a po. Kinni be bong utang mø lïdhïn. Ya ba, ngi kon ka jete, ya run ken-a ko, ya ko okay. Ya ko okay. De be ba gi per gø teg. A wødø gø dwöggi mak ni møg-a, a ceg ka bëëda kì tyel-a bikyel kì yedh-a gwed, cak gwed 8. Wødø gø dwöggi mak angwen kì pa, yedh ge nut da läny, wa yedh-a cïge nyän. De wa kedh ba kal kome gwed møni, o yu rum kì ber gen, kì cäng bøle en, gïdø ko døg adwøg, yedh ge døg wa läny. Tyel-a gwed møg-a med-a nywøk mi di cyäng, ba 1 Korinthus, gwed 3, kwan 6 gïdø kwan 9. Ya Pøøl, ka pwönyi a kwøbbi Jwøk kì kal-a wun kì tyel-a mal. Pär ki kinni, ya cïg-a käg. Wa Apollos, ka pwönyi kì kal-a wun kì cen. Pär ki kinni, gïg-a käg yi yan ácäw kì pï. Da Jwøk a wëggi gïg-a pïdh døngø. Amen. Amen. Da Jwøk a wëggi gïg-a pïdh døngø. Amen. Kun-a men-a kwøb yi wë Yëso kin da men-a ke ba käg. Kujjen kin gïn ni twi dïngø, døngø dïngø, pwödhi mi ba byel gøn. Kì ji pwödh. Gïti cäng ni lïdh en kin ge cyek. Ge cyek. Ge cyek. Kì pa Jwøk a wëggi gïg-a pïdh døngø. Da Jwøk. A wëggi gïg-a pïdh døngø. Ka rum bëëde kinø, ngan-a käg kì ngan-a cyäw, bong pere gen ryet, da Jwøk ngan-a wëggi gïn-a pïdh døngø a pere teg. Bong gïn bän kì kam ngan-a käg kì ngan-a cyäw. Ngö ge othodhi yi Jwøk kì köögi, e ngan meg, meg-a köng-a köögi men-a kïëw kì gwøng-a gwøg. Wø ba ji mø göggi Jwøk kì kej ákyel. Wu ba pödhi Jwøk. Pödhi Jwøk. Pödhi Jwøk. Pödhi ba ngäny, ken pödhi ba keny. Ben wøn, kala je Cøl ngänyi ko meni ba pödhi Jwøk, meni ba gàr wøn, meni ba gøn, meni be ködh, meni kali yi wøn. Ko ködh møgani per ke tek caa. Kì pa wal pïdh ka yiedh mø gøn. Kì ka ja aben a mal. De ka løg gi orum kì nywøl Cøl kì wäd Cøl møg yi piny. Nyi lith mene de wa en. Kere käl ga mal kì møg-a nyin kanyini. Løg ködhi Jwøk de käg. Pïdh gen. Ka gede caw. Ti dumi men-a nut kì bere wa ji Cøl. Ti ba dumi mø dwøng caw. De kì käj møg, møg-a käg tøg yöö. Acam winy. Anen yeda nywøl kì wäd mø tøg. Kì bude kì kömi la keny ni. Kì ba rum gene judi ngan rach. Par ngan rach kì winy. Mene ni. Yeda wäde, kì nywøl ya kömi møg-a yi piny mene ni. Mere gø kì gïnga. Denen. Ge leny kala jur ma path. Ge leny kala jur ma path. Par møgani thyew. Kì ködh, møg-a kïdhi, kömi kïdhi. Ajwan twi. Oke thwøw. Pe wa rum ge ka lwar gwed. Ko ge dïdï gen. Ko ge yïdï ki lwøng. Ko ge odøøg gen, ga ba dumi, gen møg-a døng can. Denen wäde møgani, kì nywøl møgani. Te løg kere paden bang ngan tar, a ngan ludh mi pom, a wa jur meg, a nya jur meg, anen ge tøg kì kale kedi. Ko løg par wa ka ködh, møg-a pïdh wa kala ködh. Gen a nywøl en møg-a yi ød mag, møg-a yi ød mag. Ge ba twij, yi ködh møgani. Gïdhi gen ba nen. Jammì de gwøg gen ba nen. Yøg gen owädi, a nyari ba kum, ki run 10, run 20. Yïn a mey, yïn a wïy, yï ca gwøg yï pit. Yï ke ba kïr ki dham. Mene cø ba rujin ki yïdhi ma akyeli. Yï ke ba kïr ki dham. Ku nyiny kwägi, jammì kwägi. Anen, ge wëggi dham akïri, ma wø jur ma path. Ma path wäde, ma wø nywøle, ma käb ki ködh, keny-a ábëën kì pong. Mene bïën a jammì de laa gøny. Ki bër wäde, ki nywøle ki jie. Yi kwø jie de gøn mø nyi laa gøny mø pong. Ni jammì wëggi wujur, bø ba ke ba kwøb ki beri, ki pa ngänyi ki yuku ji wøw, wø yuku pej, ti jammì gø wødhe ki cingi. Ko wädi nut kala ködh, mene be ngi otwøj, cøra mag. Anen run ca pödh, jammì de gwøg gen bera kal, bong ma gwøg gen. Bong ma gwøg gen bera ködh. Te ca yit, cøra mag kani. Yøg gen møg-a dëng lammat, anu ka thikøm lap. Anu leny kala jur, ka bay ngød mag, de ca mødhø ca dhi yøw. Bung me ci gøg me nut. Par ki 30 møg-a dwøg. Møg, da wäde mi nyi wur. Ma dwøg. Todhe. Døl kende ka benen. Bung lwang. 30. A yudin ki bang run møg-a beri ki pong ni thenwa. Bungi piny, mi lidhi. Møg-a käl 60. Je ba nud gen kale, e math. Dena men-a ba leth, o ba lith deng de dier ka. Mo nyi da keda, beri nyuth 30. Ren. Jog da ke ayi be ileth, a nyuth lidho. Di ku bedi mor. Dena møg-a mor. Anol aryew, ma wiye ca wa nol yo, wa døøg cung, wa ke kun, wa gogeni. Wa yung, wa cøng. Ye ca wa nol. De kith, ne de Jwøk. Nu kaj wa. Jwøk ba be, ba dwa ka be adam akyel kergøn. Ji aryøw kergøn, ji adek kergøn, ji abïj kergøn. Akaj, ki kith. De gith gøn. Ba ki ber adam ber. Ni ka ca de piny. Kaj pa cung. De mi wa dwa kany kwær. Wa dwa kany ngøn. Gøji, wa dwa ke bechag pur, wa dwa yur, wa dwa mi ken bage ba kany ngø. Kubera, bag mene kala ko yo. De ba jammì ma per ge tege carø. Wø dwa rum kì ri gen. Ki pa ködh møg-a kök. Ja dwa caw. Cegen o kala re Jwøk. Cegen o kala re Jwøk. Døj gen, o kala re Jwøk. E kwan cäng møge. Tyeg mø kobgi. Ge ko, ge ko tyeg wa diceng. Te pa ba, ni mi ka kobo wun ken meneni ba, yal ge kobo gwany. Kwero. Ngany wa kinni me gïr nud ma kømmi we Yeso. Kì bang keny kata wël gøn. Kì wëd bang gøn, kì cøng meg nyi pyëj. Kinni yïëdi cøng nyi kööb kì gaj ka yïn kele ji. Ka yi lok møgani, nyam mø ba kan ba kiber wun. Nga nyan ken yi da mø na dhi wïj tøw. Meneni, da kan møg-a yel yïn yi jwøk, kì nywag meneni. Kì wïj tøw meneni. O, a kan møgani, ba kiber døj mi. Kwan cäng, møg wan, møg-a yïëy wan, ba kwan cäng ákyel. Wan an gøgga tibi cäng 54, ko pel tibi cäng, mø wadhi 40 wij nat. Kì kanyini, gïn-a dwaddi kwøb kì cen, ba lïdhwa, yï ji møg-a ákääg anan, møg-a ying yij pinye. Da jal-a jag mäny. Dwaddi døng yi ji. Kipe en ying-a yij ngø? Ying-a yij pwödh. Jal-a jag pa cööt. Ying-a yij pwödh. Ngïj møg-a thyel. Kiber gøn, ca yod yïn kinni en dwaddi køny. Ba ji me dømi. Kì ri gwøg men-a gø gwøg en. Jal-a jag, ka piny kang thyew. Ca yod yïn kinni en dwaddi døng. Ji møg-a gø kipe kwøb matar. Gen thyew ki dwaddi døng. Ba møg-a be en a kwøj gwøngani, ba ji cøl møg-a cuggi rum kiber dhug megø. Kipe dhanhø men-a ying yij pwödh, men-a wødhi yij pwödh be pur, nyi døma ji møg-a ying ngäji køn. Kipe døng ba cuggi bede ka en a ke be ya pï nam møg-a madh en, o ceng ko keny da kwër. A kwër ca cïbe piny, o ke be ya ba, ya pï. De keløg da dhanhø me nud me kän ki pï. Mene nyodhe kinni en nöny wø kinni da pï, mene byel ya mø ko muji, anan gwøng-a ba gwøg-a ca lwäng en ki gwøg. Amen. Meneni thyew ba bi piny per ko te. O møgani ki kwøb ya ka kany ni ka per. Døj gen, arum ya ki yod. Kì ri møg-a kwøb pøl, kinni ba jwøk kere. En a nyi ngø? Møg-a ákäg ki møg-a ákäg. Ba jwøk nyi wïge nu ki dønge. Amen. Ka ying-a Juba, ya nyi nywag ki dhanhø døng Rebeka. Kì wïtung dømi ki kwøb jwøk. De da ceng ákyel, ma köbbe en, ya, yïn, dhanhø men-a amïdhi jammì kì yï anan. Dhanhø men-a ni, dhanhø men-a ba amïdhi muktab me. Ya dhanhø men-a dwaddi kïdhi ngø, dwaddi wiy okere bøl gøn. O wa bøl gøn, o ka dho yïbe ki, o yïde yï gøn, ko bel, yï bed a kenyini. O yag a ying cen, ge lunyi gen, o ge dïdhi ge thyew. Meneni ba cïki gøn. De gïn-a døg-a jwøk pwøj, ba kinni, kì kel ya thøn, møg-a røm yan, kinni, o gïdhi lunyi kääl mar ki yuni, nyen ákyel kal gen, akääl en, acung kiber gøn, kidi keny-a wødh en, gø ge ba dhanhø me ying. Keny ma dwøng kì bøl, men-a bede arøm yan, men-a røm yan. Yar ma kì dhanhø men-a nudd-a bur wa, anen. Ba wu cing gøn. Wu kal e wa bøl gøn. O ya, e men-a ying cen, o yïde me lunyi ben ge bï bøl. De ba jwøk kere. En a nyi wiy møg-a ákäg. Ka ge caw, en a wiy gen o ge døng gen. Amen. Be gïn men-a per gø te. Ka käg wa, wa käg kwøbbi jwøk. Kwøb møgani ge ba rabe yie. Kipe piny bøl jwøk, kì yï møgani møg-a mø. Kipe jwøk mujø ki lwøng, mi bede møgani. De, yï ca, ya käb ki bi ceng angwen. Kì yï møgani. De, gø døg ka ri gen, gø cing yït. Amen. De yïn, de yïn. Yï da kwan-a cäng 24. Yïn, yï da köödh, me nudd kì yï anan. Yïn thyew, da köödh mar møge kä, e ye thyewi. Ni mi ka köbbi ya thini kinni ya kwøl ki wun da. Møg-a pwönyi yan yïn ki run Adam. Yï bëëdi ca kwøb kenni, Haleluya. Yï bëëdi ca kwøb kenni, Amen. Yï bëëdi ca kwøb kenni, wiy yï ógëdhi jwøk. Gwøg yï ólany jwøk. Wiy yï óbëëdi ca møg-a kwøb jwøk kiber gø pädhi kaci ken. Kì bang ngø ka nyi köbbi yïn, yïn nyi köbbi kì bang ka ngø, ka bëëdi ca lïng. De anan thyew meneni, yï ócwï yïa ki lunyo ki pyëj. Kì kele peth møg gen-a, pwödh møg gen-a ángwen. Yï ya yï pwönyi ngø, kì kale møgani ga ángwen. Yïn ba lam men. Keløg yïn ba lam men, men nyodhi kinni ya kaga yi lamma, ya kaga yi ngany wøw. De keløg møg-a pwönyi yïn, a pyëwí pär ki yöö, men nyodhi kinni ba wa áryew, a bï kenyi kinni, Kagen, ya kagen, kuma nöö kwïr ya ba ki ya kagen. Keløg møg-a ka gen pyëwí war ki pär, ki kït men-a kømm. Men nyodhi kenni thyew ba wa áryew ba kenni. Yan ka be ca käb, yan du rum thyew. Kì kwøb pyëwí kenni ba pyëwí bëëdi dï. Men ni thyew ba gï piny me per gø teg. Kenni yï dhanhø men-a kal wun jwøk. Rang pyëw men-a yï wø ka gïn kì mø jwøk. Rang pyëw men-a yï wø ka gïn kwøb jwøk. Kì peth dhuk mer, da cäng men obï. Amen, men-a kømmi anan kì amen. Haleluya, men-a kømmi kì haleluya. Men-a kømmi kenni woman of God, man of God, jamm-a álïngi yïn. Da cäng men obï. Da cäng men obï. Men olidhi dyër gen. De anan gwed rumi. Gwed rumi, ba dyër. Gwed rumi, bene ku ba gen a tim ki ber ki. Ngan wø kenni gwed rumi. Yï kaga kany. O pï ki ri thyew. Yï dhanhø men-a pyëwí cøn. Pyëwí cøn. Ba pwönyi ngø. Kele pwödh møgani gen-a ángwen. Ya ka bï cït cøn ri pyëw. Amen. Kwøb gïri. Amen. Ka köbba ni me aköbba, ka köbba yi møg-a jwøk. Ge med car. Amen. Amen. Ge ba thum. Amen. Ge ba thum. Ya. Ko twa yï gen. Kidhi omedø, ko jwøk mø jwøk, møg-a lany ceth ki bere wiy. Gï lany en, de wiy wa kì ba thyew. Yï ram wani me ka ko do mi nana. Yï ba pwönyi ngø kì kala pwödh. Yï ba pwönyi kala pwödh. Døj ri wø madhun, wø yït kì keng wiye, kì cäng jwøk, kì wiy taw køn. Wø dø yït kedi, kì cäng gwøg men obï, kì mø yal gwany, wø yït kì cäng gwøg áryew, kì kwør kwet me dhø cøl. Døj ri wø madhun. Amen. Ri wø madhun. Ri wø madhun.